Héte nathar fua, héte gorifor fua, hítare kiyólla añáttu ijjot gorá foré? Héte hóthat gorí tuañ goríyé dé, añáttu kiyólla hítare ijjot gorá foredde? Héen kiyére kissú maincé dassé hínca goríyaré ezzonor dam ezzonoré nodé. Assalamu alaikum. Aijja dassé e bídiyo mazé aññí hotá hoiyúm dé, añáráttu kiyólla ekkán riléconsíp báñgi zagói dé, uggúa fúañijja loiyaré kiyólla riléconsíp báñgi zagói dé, añárar egana guccíl loiyaré kiyólla acá zaba bondó ói zagói dé. Aijja dassé é thopík kánor uore dassé aññí hotá hoiyúm. Hás gorí dassé onorálla e bídiyo wa becá-becí zoruriya mone gorór mui. Onorá zudi faro bídiyo wa cúruttu gorí céc foijjonto saibá, ar uggúa hámaka cíyar dibá, yían dassé mor ekkán rikúwest. Añáráttu ezzon lezzon muk hala-hali kiyólla ódde héen hoilé, hás gorí añára dassé ekzonoré ekzon rispet nógorí. Duniyar mazé ijjot hoóde e ward hán dassé bicí dami hókkol maincólla bóli, ar hókkol ekkán riléconsíp thík faibólla bóli aré. Saiyó onorá honó thaimot lof faidé táibou, onorá maincór loiyaré dassé hóthat gorí guccá-guccí, hóthat mazé rak gorá-gorí. Yían huntú aiyé héen hoilé tuñí dassé rispet gorí nozano maincóre. Tuáñre óitoba manúic uggúa rispet gorí hotá nohó, óitoba tuáñttu hámaka ekká gorí no ekká gorí dassé guccá lagit fare. Étella bóli ijjot hoóde ward hán endilla ward, ijjot hán dassé tuáñre ijjot ó dit fare. Zodi sé tuñí zodi uggúa maincóre zodi ijjot diyé dé tákile oboicco tuáñre hé manúiccé dassé ijjot dibou. Duniyar mazé tuñí lof faidé táibou, thiañr fisé manúic zeddúr no duñre, ijjotor fisé manúic héddúr duñre. Thiañlla bóli manúic no moillé dassé córme manúic moijjé dé onorá sóke deikkó. Hétalla bóli hoito somot ekká zodi riléconsíp thík faito sódde tákile hámaka dassé rispet gorí zaba. Rispet hoóde ward hán dassé bicí ekkán kimoti ward. Onorá dassé hóthat gorí endilla hoóde, íte gorifor fua, héte nathar fua, héte endilla accíl, héte endilla accíl, ítar kiyólla ijjot gorá foré? No. Tuáñttu híba ehón ze pozíconot giyé, tuáñttu hé pozíconor dam diya foribóu. Tuñí zodi héte gura hale ki goijjíl dé, hítar past laifor mazé ki goijjíl dé, híin zodi hoó hoiyaré zodi, yá uggúare zodi hínca goródde tákile yían tuáñr komzuri. Yíano sinta goijjó, yíano matár mazé rakíyo. Ehón tuñí zennár mazé asó, ze pozíconor mazé asó, tuñí dassé zindigi bór hé pozíconor mazé no tákiba. Óitoba tuñí nisor pozíconot aibá, óitoba usol pozíconot zaiba. Toi tuñí age ki accíla yían zodi maincé hoódde tákile dassé tuáñttu ekká gorí óile mon hóraf lagibóu hámaka bóli. Hétalla bóli homodde ijjot dilé dassé boóut riléconsíp dassé thíke, ebbe long thaim foijjonto thíke. Ezzon lezzon zodi ijjot gorí ar zodi giya goródde tákile onorá saiyó boóut, óitoba tuáñr uggúa fúañijja fua tuáñre dassé kissú kissú eknur goré, óitoba tuáñr hotár mazé ijjot nodé, tuáñttu dassé manúic íba loiyaré hámaka dur ói zaito mone hoibóu. Tuáñr fúañijja no, hár ekzon, hár uggúa manúic loiyaré dassé tuáñttu dur ói zaito mone hoibóu. Hétalla bóli ijjot hoóde e ward hán dassé bicí dami ward. Yían ekkán aññí buzí dé elóm. Ijjot hoóde hénan ekkán elóm, ijjot don ar ijjot lon. Yían ekkán bicí elóm, duniyar mazé elóm foré dé maincé kiyólla héen hoilé sirif ijjot loibólla. Tar mane iskul foijjé, óitoba fonná foijjé hoilé óite ijjot de de hénna no cíka foribóu. Tó mor báiyain ókkol, honíkkoré eknur no goríba, honíkkoré hínca gorí ar dassé giya no goríba, zar ijjot taré diba, ar tuáñr ijjot tuñí loiba. Ijjot hoóde yían dassé ze honó ekkán jinis dassé hámaka gúrai ar dassé ódor mazé aní fare. Tuñí zodi manúicoré ijjot gorí ar zodi ekkán aros goijjó dé tákile, yían dassé íba zodi no goré yá ódde ói tákile dassé 100% mazé dassé 50% manúicottú goittó mone hoibóu, hassán kiyólla tuñí dassé ijjot gorí ar ekkán aros goijjó dé hétalla. So mor báiyain, bídiyo wa zodi bála lagile oboicco cíyar diba, zodi notun ói dé tákile dassé pejoré folo goríba, hás gorí molla ekká gorí dua goríba, dassé mui yó hámica dassé onorálla dua goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.